China, Taluk ram hi Christian pawl an dinhmun hi ziangvek a si. A liamcia CE 635 ah hin Christian pawl thuthang ṭha an simnak hmaisa bik hi a si. China ramah hin Christian pawl mithmai ṭha an co caan a um i an tlaniam em em. Ṭhimnak ah an ram hruaitu, sakhua biaknak duh lotu pawl an si len Christian pawl an hrem, an thah. Asinain Christian biaknak hi um ko seh tiah duhtu pawl cun mithmai ṭha an co. Cuti karlak ah hin feh kual an si i an ram hi AD 635 cu tuante i Christian ram, Christian thuthang ṭha a thlennak ram a si ve. Asinain tuni tiang thlengin Taluk ram hi Christian pawl zalen em em i an um thei lo. Culawng si lo, biaknak hi an ram i an duh lo. Cucu thu tampi um sung ihsin China ram i tunaite khalah an ram sungah Christian pawl kaih le khih an ton khal khi kan thei ko. Asile China pawl hi an ram sungah mission, asilole Pathian hnaṭuantu pawl martar a tuartu pawl i an thlacamnak, himi a san um lo i huatnak timi, minsintlak Christian hremnak ṭhuanṭhu timi hi Rev. Dr. Laltin Rei lehmi cabu a si. Hi tawk sungta Google in ka rak sim ding i, camai 120nak te sin kha hi thula pawl kan rak hmu thei i, tu ka siar dingmi cu camai 124nak te ah hin hiti nangan rinsan tlak cu Bawipa a si. Nannih martar pawl, nan thabangnak cu a lak a si lo ding. Nan duhdawtmi siangpahrang Khrih cu China ram ah a lo zoh liam men lo ding. Tiah hi tawk ah hin martar pawl i an thlacamnak cu China hi hitiin nan um liam men lo ding. Nan ram hi Christian ram a si hrimhrim lai ding ti hi an thlacamnak hi a si. Tuihni tuih caan ah zumtu Christian kanmah Laimi tampi nih Taluk China hi kan zoh niam em em. An ram sungah hin Christian pawl hi ting 30 ihsin ting 70 karlak hi Christian an um a si ti hi kan rak theihmi a si. Culawng si lo, an ram hruaitu sung khalah Christian sakhua biaknak tampi an um ti hi theih a si. Asinain himi pawl hi tayawing i theih theih cu a si lo. An ram hruaitu ukthuk hi pawl khi biaknak nei lo, sakhua duh lo an si tikah an biaknak Christian cu an rak phatsan lo nain ram hruaitu an si duh ruangah khan an biaknak nei lo vek an um kha tampi an um. Culawng si loin leilung tlunah Christian a ṭhangcak bik ram hi khuinak ram si ti si len China Taluk hi a si. Kan uar em em i USA hi zumnak, biaknak, Christiannak a tlaniam em em lai mun hi a si. An ram sungah USA ram ah hin ziang biaknak hi a ṭhang bik, zo pawl a ṭhang bik ti si len, biaknak nei lo pawl hi a ṭhangcak em em. Hindu, Muslim, Buddha, Bada pawl te an ṭhang ve lo maw kan ti pang men thei. Annih hi USA ram sungah hin 100 sungah 1 percent, 2 percent te lawng rel tlak lo a si. Christian hi cu 60 percent kan si. Culo cu a tlaniam rero sinan rel duhmi Taluk ram hi Christian ṭhangcak reronak, nasiatak i an nunnak tiang thap ngamin Pathian hna an ṭuan. Annih China hi kanmah vekin church biakinnpi an nei lo. Annih an church cu home church, tio, inn kha kawhran biakinn vekin an hmang i cuti tete i Pathian biak khawm an si. Mitui a hmaisa ka relmi kha Taluk hi phundang em kan zoh. Asinain kannih Chinmi Christian nakin a let rel cawk loin zumtu an tam so ko. Kannih Christian ti rih la Chinmi pawl man ting hra kan kim lo tio. China cu an ram sungah Christian hi ting 30 ihsin ting 70 karlak hi a um a si ti an khat manmi a si. A ruang cu a ti cia sim thei lonak cu an ram ah ziangzat Christian um ti hi rel theih a si lo. Communist ram a si vekin leilung tlun sakhua biaknak zingzawitu pawl khalin a ṭhangcak rero a si. Tunu khalah Taluk ram hi Christian pawl a ṭhang vivo rih ding ti hi an ruahsan le an zummi hi a si. Ṭhimnak ah China Taluk ram hi an bylaw, an upadi pawl khi thlengin tahṭhimnak ah an ram ah biaknak hi cu zalen ko seh tiin biaknak zalennak um sehla an ram khi Christian pawl nasa em em ah a ṭhang liannak ding a si. USA hi ziang ruangah hi tlukin kan uar ih kan rinsan? A ruang cu Pathian an zum, Khristian an si ruangah Laimi pawl khalin hi tluk ih kan ngaihsannak a si. An lian, an fim, an neih ruangah a si bik lo, tiah an Khristiannak a si. Asile ziang ruangah USA ram hi tlukin a ṭhangso ti sile, anmah Khristian Pathian an biak ruangah a si mai. Baibal sung khalah tiah keimah rinsantu cu an mualpho dah lo ding. Cuvek cia USA tu hi a tlaniam vivo ih kan thei ko. Ziang tikah a tluksiat ding cu kan rel thei lo. Hitin ka ti tikah USA ram huatnak lam sawn si loin Pathian thu ah hin ziangtin kan theih le a ṭha ti ka rak langter duh ruang a si. Solomon siangpahrang pa kha zohnik kan rak ruat tlang pei. Solomon siangpahrang pa khi lian em em a si nain zohnik, Pathian a phatsan, ramdang, biaknak dang nupi a lak ciamco tikah a nupi pawl nih biaknak dangdang thawn an ram kha a bawrhhlawhter ih, netabik ah Solomon siangpahrang pa khal kha Pathian thlarau nih a tansan tikah cun ziangman lo a cang men kha. Thusimtu kha zohnik, ziangman lo men, Pathian lo thawn ziangman lo a si ti netabik ah a ṭah a hrum ciamco sal le kha. USA ram khal cu a ṭhang em em ko nain biaknak lamah tlaniam em em a si tikah Solomon siangpahrang pa bang vek ih ṭah ih aihram rero le khel a si men thei. Tu ah kan hmuh niam em em ih China khal khi an upadi kha thlengin biaknak zalennak um sehla, Khristian an si vete'n tio, an ram ah zumtu an tam sinsin vete'n cun Pathian nih thlawsuah lo ding na ti thei maw, kan ti thei maw? Baibal kan zoh hin kan hmuh tio, Pathian a rinsan le Pathian lam a pantu cu Pathian nih a let siar cawk loin thlaw a suah vekin Taluk rangah soisel le a nannih cu nan rawkral, sipuazi ah cu e kha e ti lam sawn si loin an rangah thla kan camsak ding. A liam cia kum 2018 ah khan Taluk ram thuthang khal nan ngai ring nan thei ko ding. Cumi lai ah khan pastor 279 tluk kha sandah an piah. Hi kan ram ah biaknak zalennak um seh, hi hiang ruang hitin puinlin mintamu kan nei lo tiin sandah an piah ih an kai ṭheh. An kai ih minung tawkfang 80 tluk kha an thlah sal. Cumi ah khan ka hi tawk ah, himi cabu sungah khan malte in a ming ka ngil ih, camai 212-nak te khan kha a ming ka rak zoh ta ding. Wangzi. Wangzi timi pa kha pastor a si ve tio. Ralṭha em em in hi ram sungah biaknak zalennak a um lo ahcun si thei lo. Cu ruangah nan duh le in thah uh, ka sungte khal in thah ko uh, tin khan biaknak, Khristian zumnak a ṭhanliannak, biaknak zalennak ding rangah hin sandah a piah ih a nunnak tiang khal a liam ngam, tin khan nasa tak sandah a piah. Tuni kan nung naite khalah tio, Taluk ram ah Khristian pawl an kainak thu khal kha kan hmu thei kha. Asinain hi ram hi a liam cia AD 635 ih thuthang ṭha a thlengnak ram a si. Marta tampi thihnak an thah ih Marta thisen tam tuk luangnak ram China a si ve. Cumi hi an thisen man khi a hlak rimrim lo ding. Tu khalah a pungzai a karhcak vivo ko. Cumi kha kannih zumtu pawl khalin China rangah, China ram ih zumtu Khristian pawl rangah nasa tak ih thla kan camsak ding hi a thupi tukmi a si. Kannih cun sipuazi min in kan zoh tikah China cu e, cu vek kha vek men tin kha a soisel lam ih a duh lo lam zawngin kan rak tuahsakmi kha khat lam in kan zoh a si le kha ti tuk tluk ding kha a si ve lo. Cunak sawn in an ram rangah thla kan camsak hi a sunglawi lo maw tite kha himi Khrih a san um lo ih huatnak, minsin tlak Khristian hremnak thuanthu timi sungta thotho ih a liam cia AD 300, 400 himi kiangkap hrawngah hin, Uman timi le Arab ram khi Khristian ram an si. Khristian ram an si ih asinain tuini tui caan ahcun Muslim an tam. Ziang ruangah hi Uman le Arab pawl khi Khristian an mal ih Muslim an tam ti si len. Cuih lai Khristian pawl kha an daithlang. Pathian an biak lo, Pathian nakin sumpai neih le siah kha thupi ah an ret ih. Cutikah an biaknak puai tete pawl, tahṭhimnak men ah Christmas tivek, thosal tivek maw, a phunphun biaknak puai tete pawl kha thupi ah ret nawn loin an caan kha peisa ngahnak dingah sumpai hrangah ti khan he law he tiah cumi hrang lawngah an rak zuam tikah Khristian zumnak a tlaniam vivo. Muslim biaknak a ṭhang vivo ih netabik ah Christian pawl kha rel tham si nawn lo. Cutin khan Christian pawl kha harsatnak phunphun a rak tong, Christian pawl kha ṭhek khal a tam nawn tam nawn an rak thleng, an rak lak. Muslim pawl cu ṭhek lak ti loin cutin khan hremnak kha a ṭhang vivo ih netabik ah cun Christian mifim le mithiam pawl khal kha cu Uman timi le Arab ah kan um nawn lo ih mundang hnakah an rak suak. Tu kha Uman ram ah kan Lainu tam tak nan um ko ti aw. Nan um dahnak kha Christian ram a si dah so kho. Arab khal ah um ti aw, khami kha Christian ram a si dah so kho. Ziang ruangah Christian ram si nawn lo ih Muslim ram a si ti si le Christian pawl Pathian nakin poisa sumpai neih le siah kan uar tuk, kan duh tuk tikah khan hitin a tlaniamnak Muslim ram a cangnak a si. Mi tu kha tuihni tuihcaan khalah biaknak puai ti vek pawl hi thupi lo ah kan rak ret ti aw. Himi pawl hi thlarau dan ah ṭhansonak a si lo tiin, in cawmtu a si lo tiah kan rak rel ko nain pakhat lam ah unau pawl, Christian puai ti vek tete hi a thupitnak tam tuk um so kho. Hi Christian puai kan tuahnak ruangah hin kan fanaute pawl in Christian kan sinak kha in langter, in muter, cu sin khan an hrangah cawn ding, zohṭhim ding kha a um. Cuti Christian puai tete maw vek kha kan nei lo a si kha fale pawl khal in ziangmah an sunsak lo ih netabik ah Christian sinak kha a tlaniam vivo, kan tlaniam vivo ih tu Uman le Arab ram vek ah kan cang thei. Curuangah hi vek tete khal kha thupi ah kan ret thiam kha a sunglawi tak a si. Okay, netabik ah cun himi a san um lo ih huatnak timi cabu hi Christian san thuanthu Marta pawl ih Jesuh, Bawi Jesuh ih sin thawk, Marta hmaisa bik Stephen ih sin thawk, tuihni tuih san tiang ih 2018 netabik tiang khal ih Marta pawl thu la nganmi a si. A sunglawi tuk. Christian san thuanthu hi zumtu pawl in kan theih ruangah hin tam tuk kan nunnak, kan thlarau nun, kan Christian nun hi in rak cawm, in rak ṭhangpi a si. Siar ve thei dingin, siar ngah dingin rak zuam cio uh, hi cabu hi nei ve dingin rak zuam cio uh ti hi ka lo forh duhmi a si. Kan Asian ram, Japan ti vek pawl, Korea ti vek pawl le China ti aw ti le, kanmah Asian sung ih ram fatete pawl khal khi Christian pawl tam tuk thleng ve in tam tuk tinak missionary pawl tam tuk ih hnaṭuannak a si so kho. Liamcia AD 40, 50, 60 hrawng ih Marta kha Khrih ruang ih thah an tongmi kha tuihni tuihsan tiang khalah hin leilung tlun mun tinkim ah Khrih ruangah thahnak ton hi tam tuk an um lai. Kan Kawlram, kan Laimi sung khalah hin cuvek Marta thih rero hi tam tuk a um lai so kho. Cuvek pawl hrangah zumtu nang le kei in thlacamsak rimrim kan ṭul. Nangmah le keimah in kan feh thei lo, peisa kan khon thei lo. A si khalle, hi zum lotu pawl hrangah a si lo le, Thuthang ṭha karhzaitertu pawl hrangah hin thlacamnak thawn caan pek ding hrimhrim hi kan hnaṭuan sunglawi em em a si so kho tite kha hi ka rel duhmi kha ziang si. China ram hi ziang tikah Thuthang ṭha a thleng ti si le, AD 635 ihsin Thuthang ṭha a karhzai ih 2018 ah cun Pastor rual nih an ram sungah sandah an piah, ziang sandah an piah, biaknak zalennak ding hrangah sandah an piah ih cumi ah Wang Yi timi cun a simmi cu hi biaknak zalennak a um lo ding si ahcun in suakter lo, nan duh le in thah ko uh, kei le kei ni sungsang in ti khan Khrih hrangah ralṭha em em ih an nung ih tuni ah China ram hi leilung tlun ah Christian biaknak ṭhangcak bik ram a si rimrim so kho. Pathian nih a khaisang a si le China hi leilung tlun hruaitu good leader ah a cang hrimhrim ding so kho. Cumi kha kannih zumtu Chinmi pawl khal in theithiam uh si. USA ram hi uar tukin China hi huat tuk ih um ning khal a si lo so kho tite kha. Hitin ka ti tikah USA hi uar lo ding tinak lam sawn si loin Pathian thu thawn kan zoh a si le cuvek thu late kha a um so kho tite kha ka rak tarlang duhmi sisehla nan zaten mangṭha cio uh.